Kan doh ding me. Hasen sei ta. Pathen chu koi ham? Pathen chu van le leiset sempa, kikhel ti neilou, abang jing ahi. Pathen ijat ham? Pathen khat seh bou ahi. Pathen hoiya um em? Pathen mun tina um e. Pathen chu iti hou ding ham? Pathen chu lhagao le thutah a hou ding ahi. Mihem hi koi sem ham? Pathen sem ahi. Nikho ijat a thil asem ham? Ni gup sungin thil asem e. Mihem masa chu koi ham? Adam le Evi ahi. Chonset ipi ham? Pathen thu ngailou chu chonset ahi. Jesu Christa chu koi ham? Pathen chapa, vannoi huhhingpu ahi. Jesu min hi ipi tina ham? Huhhingpu tina ahi. Christa ipi tina ham? Christa. Leng dinga thao kinu tina ahi. Leiset a achungnung pentah ipi ham? Khat le khat kingailut hi ahi. Huhhinga, thipetah. Kasei le, nang nanui. Huhhinga umna dinga ipi bol ngai ham? Tou thim e, sei ta. Huhhing. Huhhinga umna dinga ipi bol ngai ham? Pakai Jesu tahsan. Pakai Jesu tahsan jing angai e. Christian chapang in adam theina dinga ipi abol ngai ham? Adam theina dinga. Pathen deiyin kho anei jing angai e. Anu apa, hung tak. Anu apa thungai ho khu koi ho hiuva ham? Ha? Anu apa thungai ho khu koi ho hiuva ham? Pathen chapang tho ahi e. Koi tabang vangam lut, koi tabang ho vangam lut ding ham? Chapang tho, Pakai Jesu tahsan ahi e. Bible lungchin. Tou tak, tou tak, kisai ni ta chu John bung 4 chang 24. Pathen chu lhagao ahi, chule ahou ten lhagao le thutah a hou ding mong ahi. Genesis bung 1 chang 1. Genesis bung 1 chang 1. Semtilin Pathen in van le leiset ahin sem tai. Efesia bung 6 chang 1 na pat chang 3 chan. Efesia bung 6 chang 1 na pat chang 3 chan. Semtilin, chang 1. Semtilin, Ahipoi. Efesia bung 6 chang 1 na chang 3 chan. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nunun, chu chondih ahi. Chang 2, nanu napa jabol in. Naphatthei, nanu napa jabol in. Naphatthei a, leiset chunga nahinkho sotna dingin. Chang 3. Chang 3, thutah a koma thupi a